Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, i programa e waka kon miti yu di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den liba liba, anga ala den gaaman, ede kapiten, basiya, foluku, anga ala den wookoman, yonkuu, gaandi. Soseefi tu den Ingii baala fu u, u á e feegete den. Bika a u anga den de na a kondee ya. A u anga den den e taki a u fosi sama. Te den e taki busi sama, da na u anga den Ingii. Ala den sama di lasi wan sama fu den, a nái kaba. U e kee pina te go doo. A nái kaba, a nái kaba. Den sama di siki, bika solanga i de, yu o siki. A gusontu, a buulu i abi, ala sani di a buulu o suwa wan dei. Ma te a suwa, da u e begi Gadu fi i opo kon taampu a i futu baka tapu, bika u abi i fanowdu. Ala den sama, a baala fu Ameekan Kondee anda, du fu Afiikan Kondee, ala den peesi, mi e sende odi gi wi. U e kisi reaksi te na Sineisi Kondee, dati wani taki na hii goontapu e aliki. Ala den sama, mi e taigi u nomo taki u mu abonneer. U abonneer, da efu mi feegete fu sende a programa gi i, da iseefi e kisi en. En mi be taigi taa taki, u o kon anga moo moi sani. A wiki di pasa de u si wan fu den kaba. U anga a dataa, papa Codrington. En u si a reaksi, beina ai gwe a 2000 kaba, sama di luku en. A so u go e tyai den moi sani e kon. Taawan de ete, howru sani di noiti i be si na a programa ya, na i sa yee en. Ai kon baka. En u o poti film tu, u o schakel over go a film fi i e si tu. Dus u e begi u abonneer. Da te mi feegete wan dei, dan useefi e kisi en. Ala den sama di e, dati wan dei di waka a bei, on lasi pe te i de. Odi, u sabi taki a nummer ya na 8 60 70 80. Solanga i abi wan sani, naki tetei kon. Fi i á man naki tetei, app. U de ape e yeepi u. Arkiman, san u o du tide? Tide mi o taki anga wi, u o taki anga useefi. Son leisi i e kon ya, na ala programa e go a wan. Ma mi e begi nomo, efu mi taki wan sani a á bun, mi a pikinengee, u poti en a pasi. Ma tide u o taki anga useefi. Ma fosi u taki anga useefi, u o go aliki wan poku sokolo, diingi wan mofu wataa, da i hali i bangi kon. A pikin taki a o teke busi komopo te na ndapa, u mofu fu te na mama u be. Ne di na daga soko, a bali pikin wan o gaanwan wali kono meke u sidon meke bangi o. Di ngwa sana mama, dati wani taki ma mi abi mi odo a ini a busi, mi abi mi sani a ini a liba ma. Aye, mi tyatya de a ini a liba ini mama. Fa mi pai koto de ya mi e membee den sisa pikin e ma pe den o koti go moo no. Ee, den pikin fu mi e ma pe den o koti go moo ba. Ma fa mi koto de ya ee, pe mi o meke boto moo no man. Bika di mi de a ini a Ndyuka liba mama ee. Na mi boto ne na mi wagi ee, a dati meke den pikin wani taki peesi á de moo no, mi ná olo moo. Mi ná olo moo, peesi á de moo ee, mi ná olo moo Gadu, peesi á de moo ee. Mi ná olo moo, peesi á de moo ee, mi ná olo moo, peesi á de moo ee. Mi ná olo moo, peesi Pesi a de moo ye, mi ná o lomo, dada gason gaantangi fi i ye. Ayo, mi denki taki Junior Lowe komoto a ini a Ndyuka liba. A Amazona liba, Dyanda Gadu, Barazili liba, Gadu. Dati meke mi taki Lowe Mapanso, Gadu, mi ná o lomo, mama luku, pesi a de moo ye. Kaba ye. Mi ná o lomo moo no. Ayo, pai Lowe, mi ná o lomo, oso ba, pesi a de moo ye, mama, mi ná o lomo. Pesi a de moo. Kote bi a zatu wi o, zatu wi o, kani si nenge gangadu, gangadu. Lowe Mapanso, mi ná o lomo ye, mi dada gason ya ini a liba, dangadu, tata sweli ya ini a liba, da ye. Dati meke i, pesi a de moo no, ma mi ná o lomo, a no we ba u kaba na mi o tan na ma. Pesi a de. Arkiman, wi enke busikondee sama, sa u wi Afiikan, a lon u de. A lonlon u de. A lon tapu u e lon. Te enke tide, u á kaba lon ete. Arkiman, di u komoto na Afiikan kon, den kon teke u tyai kon anda enke saafu, fu kon wooko taanga. U á be de contractarbeider, u be de slaaf. U á man teke en moo, u lon gwe a busi, den lon a u baka, te enke nownow bijna a lon tapu u de. A ini 1960, arkiman, di Ameekan taki den o bow stuwmeer. Den wani stroom, fu ali kon, fu meke stroom, fu simeti sani, bika bauxietbedrijf o kon a Saanan. U be abi en fanowdu ya. Arkiman, 1964, a dam kaba bow. Arkiman, ma ná dati nen, bijna 6000 busikondee baala anga sisa, fu bij 20 a 18 dorp, 28, be mu froisi, bika libi á be de ape gi den moo. A lon tapu den de. Arkiman, in 1968, a dam kaba fuu, bika di den kaba bow en, di den opo a sani, ná wan leisi ai fuu. I mu bedenki taki wan dam fu o meki bijna 1 punt zoveel kilometer. Fo yali langa, a wataa doo na a hei peesi di den be abi en fanowdu fu meke stroom. Arkiman, ma i mu froisi. I lon fika ala i sani a baka. Pe i be e beli sama, i goon. Arkiman, sowtu psychologisch effect a sani de be abi. I e si a wataa booko gbun. I e si ala dei taki a wataa e hei, ai hei, ai kon, ai hei. Somen sama á be biibi taki den be o abi fu lon. Te enke i osu, ai doo i kini, te enke ai doo i ede, te enke i á man moo. I mu lon fika den lobi sani fi i a baka. I mu lon fika i osu a baka. I lon. Arkiman, i lon gwe. Arkiman, i go taawan peesi, bika ala den dorp di i e yee nyun, solanga i e yee nyun, Nyun Kofikampu, ala den peesi de, dati wani taki u e bow en baka ete wan leisi. Arkiman, da ai du sali, da 50 yali baka dati, da busikondee mu lon baka. Saide den mu lon? Bika a dorp pe den lowe go, lon go Nyun Kofikampu, den mu lon baka. Bika lanti gi bedrijf fu wooko gowtu. U mu lon baka. Arkiman, ma peesi, sowtu peesi de moo fu u lon? Sente u sabi u gaansama, ne u e lon, kon te enke now u e lon. A lon tapu wi de. A lon tapu wi de. Arkiman, ma te i luku, i mu abi deki ati. Arkiman, a sani ya be kon a mi. U be mu go tapu Dyai Kiiki. En na moo ogi wan, a stroom, den sama nái kisi. A kabel be e pasa den sama fu Afobaka ede tapu kon a foto. Na omen yali di Wijdenbosch, omen yali, regering Wijdenbosch fosi den sama kisi stroom. I lon fu wan sani di i ná a wini fi en. Bika aluwasi i e fende wan pikin beele na ape, a gaan moni ya fika a baka, i lon. Arkiman, da mi di sidon ya, te mi taki mi abi affiniteit anga Nieuw Koffiekamp, ná zomaar. Bika mi e taki en namo, a fu den sama de ede. Den sama fu Nieuw Koffiekamp, den boi, mi o taki anga u tide. Heart to heart mi o taki anga u. Heart to heart. Sama yee a sani ya, sende en gwe. Vooral den sama fu Nieuw Koffiekamp. A fu u ede mi go toon wan afukati. Mi á be de na a rechten ya, mi a be werktuigbouwkunde. Di mi si a sani fu Nieuw Koffiekamp, ne mi taki, hei, efu u e lon so, sama mu yeepi wi? U o tan lon. Ma u mu abi wan sama di mu yeepi, ne mi go leli tu a afukati. Arkiman, da a seefi sani de e kon miti yu, da pe yu e wooko, da i baasi e kon sidon taki anga i taki den o tapu Dyai Kiiki, den o tapu Ndyuka liba. Bika den abi a wataa fu towe kon na Afobaka. Bika te san be e pii, da a dan be e leigi. Arkiman, da den e kai yu enke busikondee pikin sidon de. Da den e akisi taki efu yu o man du a wooko. Arkiman, i mu abi deki ati. I kamisa tetei mu taanga na a dikitoo fesi. Da yu e taigi en taki mi wani, ma i mu gi mi a kans fu mi go taigi den sama fu Ndyuka liba te a dan o tapu fa den libi o tan. Arkiman, efu na moni da mi teke, moni da mi nyan, bika te mi be e go a Ndyuka na bigi vliegtuig. Anga twee motor vliegtuig mi be e fee gwe. Efu den taawan á be gwe, mi wawan be e gwe anga Gum Air. Anga omen moni a saka. Di a baka, a meke a baasi fi i e taigi taki yee no, mi o go denki fu a sani di i taigi mi ya. Mi be denki i be o piki, ma mi o go denki. Da te baka wantu ten da a kai, da a taki ai. Go, mi o gi yu a kans fi i taigi den sama fi yu di a liba o tapu, di u o tapu Dyai Kiiki, fa a liba o tan. Arkiman, a wan wini. Ma i mu abi deki ati, omdat a deki ati di i mu abi, i mu e si iseefi enke busikondee. A deki ati di i mu abi, te yu e waka, i mu fika i futu maiki a baka. A deki ati di i mu abi, aluwasi i a pakila, i de a ini pingo, i mu meke den sumee yu taki i a pakila. Tide na a dei, den baala fu Koffiekamp mu lon. Da u e akisi taki pe a fowtu meke. A fowtu meke sensi u gi concessie dape fu den wooko. Ma a fowtu meke kaba, san wi mu du? A sani di wi mu du, ná fu gi sama a fowtu moo. Bika fa mi de ya, mi nái gi sama a fowtu moo. A meke san poli, a seeka u mu seeka en. Ma den baala fu mi anga den sisa fu mi a Nieuw Koffiekamp, mi o taigi u wan sani tide. Te goni e kon, ná pee ogiiman. Ná pee ogiiman gi goni. Efu den kon, ne den taki den e du den wooko, wai go a pasi. Bika efu na sama e sende yu, ofu na uit yu yu o pee ogiiman, mi kan taigi yu, wan sama di abi, mi luku a film da mi taki, wan sama di abi goni. Di den sende go fu den wooko, da yu e luku en ne en mindii fesi, da yu e wasi en mma. Yu e wasi en mma. Mi kan taigi yu taki, aluwasi a sama de noiti be o du wan sani, a deki ati di a o kisi a o du. Ma mi e taigi wi, mi á taki na dati, ma meke sama no koli wi. Te i dede, a i wawan lasi, a i famii lasi, a i pikin lasi, yu uman lasi. U piimisi fu mi, yu uman á lasi. Kande a uman fi i de e si taki ai go, go, go. Yu uman á lasi. I mati á lasi. Bika te i dede pii, a seefi uman de, ofu a seefi man de e fende wan taa uman, efu ai fende wan taa man. Kande nownow ai fende wan taa man seefi di i e libi. Ná dede fu sama. Efu a kon miti yu, taa fasi á de, da meke a teke yu. Dede fi i mma, dede fi i pikin, dede fi i dda. Ma ná dede fu sama. Ná dede fu leider. Leider no lobi yu. Gaan bigi fufuu na wi. Leider no lobi yu. Na meke ai pee lobi yu fu a kan sende i go du sani fu gebruiki en macht. Ma leider no lobi yu. Te i dede, a i famii anga i pikin lasi. Dus a peesi ya, mi e begi wi, á pee ogiiman ye, mi á wani lasi wi. Kande yu di dede nownow, di a mijn be opo i á de. Ná dede fu wan sani di i no sabi bigin fi en. Ná dede fu wan sani pe i á o sabi kaba fi en. Goni ná a mati. En a moo swaki sama, te a abi goni, a moo taanga ai fii. San u mu du? Kabiten, basiya, u mu naki ana kon na a wan, da u suku wan oplossing. Ne, da mi e yee tide, taawan e taki efu busikondee pikin be de ape, a sani ya á be o pasa. Ale, omen sensi a mijn opo, dus noiti busikondee pikin sidon a makiti. Sensi a mijn opo, dus nooit busikondee pikin sidon a makiti. Nee. A ná busikondee, omdat na busikondee i mu losi en op. Son leisi, yu e si enke busikondee pikin, a i mati ma ná i mati. Ala man e luku en wini. Ala libisama e luku en wini. Fa u de ya na wini u e luku, fa u de ya na bun wani. Meke libisama no kon koli yu. Bika omen busikondee pikin ofu partij be de a makiti. Te i dede, a i nyan den o nyan. I si den te den e kai kon a sitaati ofu go du, yu e si den pikin fu den? Yu e si den pikin fu den, den pikin fu den ede? Nee. Daarom, yu á mu lobi sama moo iseefi. Yu á mu lobi i baala moo iseefi. Yu á mu lobi i sisa moo iseefi. Mi e taki en namo. Efu i sisa de a problem anga en man, ná teke i sisa kon tan a yu osu. Suku, efu i wani yeepi en so, suku moni, da u yuu wan osu gi u sisa. Efu i sisa ná abi peesi fu tan, ne a o kon a yu taki meke a abi tapu a prasi fi i, vooral na eigendom, na lanti doti, taki fu a bow, naki wan baka paanga, taki nono. Omdat yu á luku bun, vroeg of laat, a yu de a doo, da i sisa abi a doti ofu i baala di abi a doti. Den e taki takuu famii bun moo kompe. Nee. Takuu famii e fii, ma ná bun moo kompe. Omdat son sama e libi a libi anga yu ya, a á doo fa i famii libi anga yu. A á doo fa i famii libi anga yu. Son leisi, mi e taki namo, efu i famii kai i wisiman, yu á o komoto, sama o biibi. Sama mu biibi, bika na i famii sabi yu. En na i famii o kii yu. Dus famii, buko sani, ná altijd, en bijna nooit. Ala sama ne en belang ai luku, ala sama ne en wini ai luku. Ná wan sama wani dede gi wan taawan. Fa a de ya, ne den kon a yu, ne den taki: "Ee no, a man de, mi wani, a be o dede, ma i mu go ne en peesi." I mu don fu go ne en peesi. I mu don fu taki ya. Libisama no lobi libisama. Libisama e si wan sani a ini wan libisama. A seefi libisama de, te ai waka a sitaati, a no man du noti moo. A libisama. Ma omdat a á man du noti gi i moo, yu á e si enke libisama moo. Den baala anga den sisa fu Nieuw Koffiekamp, mi wani taki anga wi. Mi e begi wi taki ná wan sama mu kon koli yu taki a di a de ape. A de vooral busikondee pikin. A di a de ape. Nooit den be sidon a makiti no. Dus sensi politiki e pee a Saanan ya, se Ndyuka nenge á sidon a makiti. Di den e kon leg uit taki na den o losi a probleem fi i op. Na politiki den wani pee anga yu. Ná dede gi sama yee. Denki i pikin, omdat te i dede na i pikin lasi. Na i famii lasi. Mi e begi wi. Omdat te i luku nownow. Mi si wan video tide, a sani piisii gi mi. Efu i luku fa a gowtu e wooko a binnenland, fu u go so doo, binnenland ná o de moo. I si a pasi fu Atyoni de, fa a de ape. Efu u á luku bun, wantu yali a o dompu fu bun. Da u á man go a binnenland moo. Dus efu wan sama e taki taki u á mu wooko a gowtu enke fa u e denki u wooko en fu kan nyan ete, u á mu kosi en. U á mu kosi en. Na hala u mu gi en. Ma den di e koli yu, ai, a man de na ogiiman, a man de na tofuman. Te i dede, na tu fu a omen sani voordeel a abi a yu. A kon na a dede osu fu i, kande a fende wan uman. I denki a tyali, a tyali fi i a kon, ai kon tyali anga i so? Nee, te a kon ape, efu ai tyali gi i so, efu a hati en so, ne wan uman e poolo gi en. Da a á mu go to. Na ape den e kon suku uman, na a dede osu. I dede gi den tu leisi. I pee ogiiman, da i dede gi den tu leisi. Da fi i á luku bun, a uman fi i, ai poolo gi en. Fi i á luku bun, a breiti taki i á de ya moo. Feti fi i leti. Ma ná teke dede gi taawan. Bika taawan ná o teke dede gi yu. Bigi fu u, fu na wi. Efu a sama de di e sende yu de ná abi kaakiti sama ne en baka, a ná abi. Ne en wawan taampu. Arkiman, tide na a dei u go stem. Kande aiti mun kaba di u stem. Arkiman, u enke busikondee sama, baaka buba, a tyali fu goontapu. Arkiman, da ai sari, ala den baala anga den sisa fu mi, e kon tide, u o taki anga u. U á meke sama misbruik u moo. Arkiman, fu a leider, a man di daai a kondee ya feifi yali langa, di meke wan soep fu balletje, di meke wan rommel fi en. Ya man be man opo i mofu, ai sooto yu, tu dei fosi, a gwe a du omen sani. Ligei, fu na Gadu, a buba ya den teke en nai don. Tide na a dei, ne en o misbruik yu. Saide a nái sende en pikin go, saide en famii nái go? Arkiman, mi e taki en nomo, leider no lobi yu. A yu lobi leider. A sama di e sende i de e pai yu, omen moni yu o man nyan, omen moni a o gi yu? Omdat mi kan taigi yu wan sani. Te eenmaal den bai yu, eenmaal sama pai yu fu du sani, a nái si yu enke bunbun sama moo. Ai si yu enke figi futu koosi. Da tide da yu e luku, da u e go a Facebook, da u e kosi useefi. Baaka buba, a gersi taki na ati sikin na u piisii. A gersi taki na kai nen na u piisii. Yu e sidon da i akisi useefi taki, hei, san du wi, san i du anga u, san pasa? Da yu e luku fa u e ligei anga useefi. U luku den taa nation. U luku den taa, na moni u ná abi meke den e misbruik u so. Na pupa fu useefi u ná abi meke na wi. Yu e akisi useefi taki yon, pe u e go? Terwijl u e de ya e daai, sida e kii wi. Da u e sidon da u e taki ná tuu. Arki, ma a problem fu a sani ya. Te yu o go suku wan wooko, u o ipi, ma te yu o go suku wan wooko, taawan e taki den nái du test, a ná tuu. Fosi i denki, a man meke mofu anga dataa, a test i. Efu i abi wan siki, den ná o teke yu a wooko. Den ná o teke yu a wooko, en a sida, ná wan sama mu koli yu, onder busikondee sama a ipi. Mi di e taki ya sabi. Mi e si den sani. Da te wan sama taki a sani de, da u e kisi den, u e kosi. U e ligei taki ná tuu, u e kosi. A di den á lobi wi. Saide na wi wawan nomo den no lobi so? Altijd sama á lobi wi. Altijd na disi, na dati. Meke u sidon da u akisi useefi taki, saide sama nái lobi wi? Efu a de so tuu, saide den á lobi wi? Da u o ipi, ma da u o siki, u abi, a ipi, da i abi wan siki bevolking. Da u ná o kon aan bod. Bika efi i siki, a bedrijf ná o teke yu fu go dape fu e lasi omen kosten na yu. Nownow, nanga omen masin nownow, na computer nownow, na robot. Den abi minder sama nodig fu du wooko. U abi pikin, den pikinso ruimte di de fu u du wooko, ne u e siki, ne u siki, u ná o gusontu. Den ná o teke u a wooko. U á o fende wooko. Dus meke u suku fu daai u libi. Fa mi á bun moo sama. Mi no bun moo sama, ma meke u luku, u opo taampu fa u o paki sani an, in plaats fu u e kon a Facebook e feti useefi fu wan pikin 10.000 SRD. Da yu e vernietig i baala. Omdat a sama di yu e kosi de, a abi pikin toch. A abi famii toch. Da i denki fi i go a wan peesi pe en famii de, da den o lobi yu? Yu o dede dadelijk, mi kan taki en so. Da yu o denki taki a sani kii yu, nei. Efu ala dei yu e kosi a sama famii, ala dei i de ne en tapu, in plaats fu du wan senek sani, in plaats fu opo, da u taki, hei, kon u bigin du wan sani gi u eigi. Meke u suku fu tyai useefi kon a fesi. Nei, a taawan e sitee fu kosi moo a taawan. Gaan gaan manengee anga gaan siton taki a logo. I si? Di mu go a wooko, go suku wooko, wooko. Ne na a pikin moni di den man e gi i de, ne yu e teke fu kosi sama, na dati a i beroep. Anga a moni de yu o solugu i pikin? Sowtu voorbeeld yu e gi i pikin? Sowtu voorbeeld yu e gi i pikin taki fa, luku mi payon. On piisii i wani a pikin di abi tapu anga yu? Da den man e luku, da den taki, nko de fa den nengee baka, u e feti. Te a kaba, fu na wan sani a gi i, fu na wan doksi sani i sabi, efu na wan pikin boko wagi i fende e lei, wanten a wan wagi di a man gi i de, a ini en magazijn, a omen a abi. Ma ai gi i fi i faiti i baala, ai gi i fi i faiti i sisa. I si, da u de a ini kaabu, a ini bali. Da a man de a doose de ai lafu u, da ai iti bakuba gi u, da u e nyan. Da u e kosi useefi. In plaats fu u opo, da u taki nei, tot hier. Mi no man go faiti mi baala fu moni, alwasi sowtu moni den gi mi. Maar te yu e gwe kon, sete fu seeka i libi. Bika fi i doo bepaalde leeftijd, te yu á seeka i libi, da yu o denki i lasi wataa, da yu o du san yu á mu du. Da na fu a kruimel ya i kan kii baala. Fu wan lawlaw sani i sa kii baala, bika i libi á sete. Yu á sete i libi. I be de bezig anga taa sani. Da yu o suku fu kii baala ofu kii sisa. Da noiti wi o bereik wan eenheid, wi o ipi. I si, kwantiteit, ma kwaliteit no de. Yu o si bon, ma den no man meke boto anga wi. Bika wi abi olo. Wi abi olo, den á man meke boto anga wi. Da wi o de wan instrument ini sama ana. Den e misbruik unu, den e du san den wani anga unu, den e tyai u kon a Facebook, da u denki u kon, den e toosi a ini siiki u a ondoo mofu, da u e babbel. Bika yu e vernietig i baala. Fa mi de ya mi taki en. A ná a si fa a leider mi busikondee. Aluwasi mi á de a i partij. Ma mi no o sidon a wan peesi da den e kosi mi busikondee sama, da mi á piki. Daarom den sabi. Fa u de a ini a organisasi de, aluwasi pe en go, efu na juristenvereniging, efu na san, den sabi taki, te den e taki wan sani, hei, meester, a man, yu e kon, u sabi san u e taki. Yu á o kon kosi busikondee a mi fesi. Mi kan kosi den, te u de onderling. Kosi den a kon be. Kosi den a kon be. Ma fu komoto gwe a ini organisasi go poti mi baala belachelijk, mi kondeeman bela, mi buba. Mi á de a ini. Mi á de a ini. En efu i de a ini, da i mu denki efu i ferstan de normaal. Somen sama ya abi hulp nodig, gaangaan sama ya u abi, u á mu lafu taawan abi yeepi fanowdu. I abi yeepi fanowdu. I si? Ma mi kan taigi i, i de gevaarlijk bezig e vernietig baaka buba. I de gevaarlijk bezig e vernietig wi. Wan, te i teke wan pikin kasoli, i towe en gwe a ini a wataa, a á bun moo. Da yu e denki fi i nyan wawan. I teke i moni toosi a i saka den, koop je om. Da nee, i zielloos. I ná a yeye. I dyodyo gwe fika yu. I si, i gevoel no de. I si, i ná dignity, i ná waardigheid. Bika i seli i ziel. En solanga i seli i yeye, da a factor mens, na yu o gwe tyai en anga wi. Ma i ná libisama moo. Yu e waka, ma i fadon langa ten. Yu e waka, ma i lasi i waarde langa ten. I degradeer, i devalueer. Na meke a kon miti i so. Efu den be de bezig e yee mi nownow, fu den kai yu taki nee, mi á man seli mi baala. Mi no man seli mi baala fu moni. Mi á man seli mi baala fu posisi. Mi á man seli mi baala fu sani. Bika baala, baala a tan. Babun sikin a babun ten. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa wiki u de ya baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.